Maimarkt-Dienstag, wie er war, von Hanns Glückstein. Was de Schwanz beim Schockelgeilche, bei de Schlachtblatt is die Blunz, was beim Kisse e sieße Meilche, war de Maimarkt-Dienstag uns. Mamme, Pappe, Unkel, Tante, Enkel, Kinner, groß un klä, Vettre, Base, a Verwandte, alles war jetzt uf de Bä. Herrgott, war jo des e Lewe. Jubel, Trubel un Gedees. S schänschte Fescht bei uns in Mannem war die Maimarkt-Dienstag-Rees. Naus zum Schlachthof is gedippelt, wer fers Vieh sich interessiert. S war e Glick fer manchen, dass mer kä Kamele hot prämiert. Kieh un Hämmel, Sei un Kälwer, Ochse hot mer sich beguckt. Bei de Geil sich rumgetriwwe, bis die Gorgel em gejuckt. Awwer dann, gleich noch en Schoppe, dann zum Metzger niwwergehupst, in e Koscherworscht gebisse, dass die Brie vum Bart gedropst. Hot gejuckst un hot gekrische. War mer mo im Dobe drin, dass ken Mensch mehr als gewisst hot, wer die Maimarktviecher sin. War mer ageraacht un selig un die Bä net ganz mehr stramm, is mer zu de Pferderenner niwwe uf de Neckardamm. Mensche waren jetzt dort driwwe. Menschemasse unerheert, grad als wann de liewe Herrgott hätt en Sack voll ausgeleert. S Renne hot dort schwer gezoge, wann die Sunn gebrennt as Fell. Fröhlich hot mer gheert s Trombetle vun de Grenadierkapell. Un is eener gar geborzelt, hot em s Herz gemacht en Satz. Un mer is jetzt so verschrocke, grad wie am Tribineplatz. Jeden Gaul un jeden Reiter hot die Galerie gekennt. Groß un klä un hoch un nieder, jeder is do mitgerennt. Grad wie in re Dutt voll Quetsche oder in re Traubepress is der dicke Menscheklumpe noch em Renne uf die Mess. Des Georgel un Gedudel, des Geblos un Schneddrängdäng, des Gewussel un des Gschussel, Schiebe, Stoße un Gedräng. S war kä Wunner, dass do driwwe als de Kiwwel iwwerlaaft. Hot mer doch fer 2 Mark 30 alles, was mer wollt, gekaaft. Riesedame fer 10 Penning, Magebrot e ganzi Dutt. Hoscht emol e Mark verschosse, war de ganze Kram kaputt. Bischt e Stund lang Reitschul gfahre, war kä halwi Mark verputzt. An re Bollestang fer'n Fünfer hoscht e ganzi Woch lang gschlotzt. Buwe hawwe fer 10 Penning am e Baam noch Knackwerscht gschnappt. Uf me Messbild fer drei Trompele hoscht als gar zwee Kepp druf ghat. Waffle, Stick fer Stick en Zehner, mit me halb Pund Zucker druf, sin em ins Gebiss gewannert. Hoscht gemeent, se hiert net uf. Mied geguckt un heeser gschrie un de Mage zammegschnurrt, is mer in die Stadt geloffe. Awwer do war's grad wie dort. 1000 Mensche uf em Klumpe. Manchmol waren's als noch mehr. Riwwer, niwwer, ruf un runner, kreiz un quer un hie un her. Endlich, oft noch langem Suche, war dann in re Wertschaft Platz. Un fer 30 s beschte Vertel hot entschädigt alle Hatz. Awwer Ruh hoscht kenni gfunne. S war jetzt wie en Dauweschlag. Singe, lache, juwle, danze, grad als wie am Narredag. Orgelmänner, Musikante, Bänkelsänger, Dudelsack, Blummemädle, Feierfresser, Feierzeich, Schnorrantepack, Brezelbuwe, Schlangemensche, Messerschlucker, Publikum, zwischenei e frisches Vertel, bis de Kopp war dick un dumm. Mittags mit me Luftballonche hot erfreet mer als de Sohn. Nachts de Babbe heem is gschaukelt mit me Pälzer Woiballon. Schä war's, klor war's, heeßt des Sprichel, un wer selli Zeit noch weeß, werd da niemols ganz vergesse so e Maimarkt-Dienstag-Rees. Heit deet's braune Lappe koschte, denn s Papier, des wiegt net schwer, un die Margarine-Knoche kennten's leichte gar net mehr. Foxtrott danzt mer heit un Schiewer un die Käpp sin leer un hohl. Wann a ufgewärmt werd manches, Maimarkt-Dienstag war emol.